Aipa si Selain upama hawal kaiba bisi. Tini mohol do, oro upa, mama do gíka, kakado, room, tini mohol flat, oro pangola gíka. Lei beta, do mama gíka, mama de bobong na. Édé papa, ande papa dé, bottor potong la, bottor potong anjo la, tapi di tengah lalu. Guys, aduh, ko jira ko. A few moments later. Biswanath Chariali main road, bojar dé. Ako guys, supak ngo emergency la hoa joko porika. Bojar main road dé ho. Oro ke ha ke kon ki sé hotel, hotel du, dukan du. Guys, Chariali dé, Biswanath Chariali. Hi, em tono. Guys, ngolu timala bang soko gitara, orokke supak kana malo gíla tarpila ngolu ara:lo kiyar ngolu. Guys, ngolu supak ho Chariali main road ké Chariali ara: so, mane Biswanath Chariali ara: so mane okkai bonaita. Mane Sri Ram Mondir éttang ko kangkanor bonaita dui moholno. So mane édém ngolu kangkol gíta kai. Émpigel opening ima ramna pale tengke mane bahir dokké bon okuli bima. Émpila mane dui mohol ké ekdom mane mondir ké édém lata. Nolum mo kamo du, nolum mo okpo mane bitor hin siki mapal dolang ka. Kakato, mane hin, mane kumkol binne. Guys, kangkíto, ara: dok sin gíla:da, orok ka ngolu supak ara: dok, mane ara: dokké, karon bahir dokké log lalata opening ima ramna ge amoma. Orokké supak ngolu ara: sok, mane ara: sokké algeda kangkolo. Aipé kangkandag. Guys, kangkíto, aipé kangkandag mondir sé, Sri Ram émnam dé, Sri Ram ké mane Sri Ram mondir, mane mondir é. Orok mane supak opening ima ramna bahir dokké mane mo kabéla lata, ara: dok sin gíla:da. Karon ngolu ara: dok gíta, kangkíto, aipé kangkandag, kangkan kayum tang mane aipé mane asin mé:pokandag. Ato kangkan uda. Kangkano dei. Guys, aipé kangkandag mane tato. Dé bahir, ami kangkol gíné du. Olokké kono lokké kayak olokké. Oh, accha. Oh, kulo atse de wa de. Oh, okke, kono mokam na ta.